Улу Јеҥӱге јетире јуулажып, ак согушта Алтайына јанып келген таадамныҥ, Каланов Леонид Максимовичтиҥ, эземин эле ончо јуучылдарга учурлайдым. «Быйаныс, јуучыл, слерге». Јеҥӱни сыйлаган кажы ла јуучыл, јӱректеҥ акту быйаныс слерге. Амыр јадынду эмдиги ӱйедеҥ айдылзын сӧстӧрис јылдар ӧткӱре. Кажы ла согуш, кажы ла алтам, кырган јӱрӱмди сананза, карам. Јобош теҥери алдында баскан јондордоҥ слерге ӱргӱлји быйан. Быйаныс, јуучыл, токунал учун, тӱженген тӱштерис јараш бу тӱн. Быйаныс, јуучыл, тойу-ток учун, јайуда кандый курсак јок бӱгӱн! Быйаныс, јуучыл, омогыҥ учун, кожоҥдо, ӱлгерде слерди мактайдыс. Быйаныс, јуучыл, јалтанбас учун, ундыбай слерди эзеп турадыс. Быйаныс, јуучыл, сӱӱжиҥ учун, тӧрӧл јеристе оморкоп јӱредис. Быйаныс, јуучыл, јӱрегиҥ учун, согужына оныҥ турарыс па бис? Быйаныс, јуучыл, самараҥ учун, кычырып оны, јӱректер эриген. Быйаныс, јуучыл, јанганыҥ учун, ӧлӱмди базып, јӱрӱм јеҥген.